बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की। आपे बहुत बड़ा भाग्यशाली हों। उण परमात्मा री आपां रे माथे एड़ी असीम कृपा है के जुगो जुग इण धरती माथे भगवान रा अवतार होया है। रामा अवतार है, कृष्ण अवतार है, लक्ष्मण अवतार है। इण संसार रे मायने अनेक प्रकार रा अवतार होया। ज्यूं ज्यूं इण धरती माथे पाप बढ़ियो, धर्म रो अत्याचार होण लागो, उण टेम रे मायने भगवान अवतार ले और इण मृत्यु लोक रे मायने भगतों री रक्षा करी और राक्षसों रो खात्मो करियो। राम जी रो अवतार होयो रावण नो वध करण ने, और जिण टेम रे मायने कृष्ण भगवान रो अवतार होयो कंस रो वध करण ने वास्ते, क्योंकि कंस एक इण धरती रे माथे आन एड़ो अत्याचार फैलायो, उण टेम रे मायने इण पृथ्वी रा लोग संत पूरा और पूरा इतरा उण कंस री अनिताई ऊं दुखी हो गया। उण टेम रे मायने कवि लोग कल्पना करे के आ धरती एक गौ रो रूप परो कर और कृष्ण भगवान रे आगे जान भगवान नूं प्रार्थना करी, हे प्रभु, अबे आप मृत्यु लोक रे मायने अवतार लो, वो कंस सूं म्हे सब बहुत दुखी हो गया हों। तो जिण टेम रे मायने किण प्रकार विष्णु भगवान रे आगे जान आ धरती फरियाद करे और किण प्रकार भगवान अवतार ले, कवि कल्पना करियो है। देखो, हे प्रभु मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। थे तो मथुरा में, प्रभु मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। राजा कंस ने अन्याव किया वो, राजा कंस ने अन्याव किया वो, वासुदेव देवकी ने कैद बंद किया वो, वासुदेव देवकी ने कैद किया वो। थे तो मथुरा में, प्रभु मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। थे मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। ये पाप का बाग लगाय दिया वो, पाप का बाग लगाय दिया वो, धर्म का पेड़ उखाड़ दिया वो, धर्म का पेड़ उखाड़ दिया वो। थे तो मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। प्रभु मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। ये पृथ्वी जाय पुकार करी वो, पृथ्वी जाय पुकार करियो, अवतार धार करे आवो हरि पे, अवतार धार करे आवो हरि। थे तो मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। प्रभु मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आवो। पद्म भणे प्रभु आप शरण में, पद्म भणे प्रभु आपरी शरण में। थे तो भगतां ने लेवो रे उबार, श्री आप मथुरा में। मारे भगतां ने लेवो रे उबार, आवो मथुरा में। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की, बोलो मोर मुकुट बंसी वाले की। जिण टेम रे मायने उण कंस री इतनी गजब री तानाशाही हुई, पूरा और पूरा दुखी हो गया, क्योंकि तानाशाही तो इतनी खराब होया करे। ज्यों ही वो कंस गजब री तानाशाही माथे आ गयो और ज्यादा ही तानाशाही करण लागो, उण टेम रे मायने आकाशवाणी हुई, आवाज आई के भाई, थूं इतनी तानाशाही करे, आ तानाशाही थारी हालण वाली कोनी। और थारे घर में ही थारी बहन देवकी है नी, उण देवकी रे कोख ऊं एक आठवों लड़को जन्मेला, जको थने खत्म कर देला। इतनी बात करी, उण टेम रे में वो कंस केवे, आ जकी आकाशवाणी हुई है, आ कोई हाची होणे री थोड़ी है, क्योंकि म्हारी बहन देवकी, ने देवकी रे कोख ऊं पैदा होणे वालो तो म्हारो भाणेज रिश्ते में, और म्हारो भाणियो मने थोड़ी मार सके। जिण टेम रे में एड़ो मारी देई, तो म्हारी बहन देवकी रे लड़को होई जणो तो मने एंगू पहला ठा पड़ी। और देवकी रे जिण टेम रे में आठवों लड़को जन्मेला, तो मैं उणने जन्मते ने पहला ही खत्म कर देऊं, मोटो ही नी होण दूं, वो मने मारी कईं। एड़ो मन रे मायने कसरो घाल कंस आपरे मस्ती री जिंदगी जिए अन बोयां ऊंची ज राखे। उण टेम रे में एड़ी बातों हालण लागी और जेड़े कहीं एक ब्रह्मा जी रा बेटा नारद जी उठे आया। नारद मुनि कंस रे द्वारे आया ने एक खन्ने पेंसिल लीनोड़ी, ने दीवार रे माथे यो आठ लकीरें खेंची है, क्योंकि उणने सैन नूं हमजावणे री महाराज कोशिश करी। दीवार रे माथे आठ लकीरें खेंची है, ने हमें नारद जी ऊभा ऊभा गिणे। एक हूं हरू करे जणो आठ अठीना आ जावे, अठी हूं गिणे जणो आठ अठीना आ जावे। कंस रे फट देणी दिमाग ठिकाणे माथे आयो रे, आठवों कईं ठा कियो है। अठियालो है के अठियालो है, वो आपां ने ध्यान कोनी। कईं ठा कियो है आठवों। हमें एक हूं हरू करे जणो आठ अठीना आ जावे, पाछा उल्टा अठी हूं करे जणो आठ अठीना आ जावे। उण टेम रे मायने कंस विचार करियो रे, आपे धोखे में उतर जावां। अने 8 नंबर री बाट जोवां जड़े वो पहलो कईं ठा है तो वो परो खात्मो कर दे। तो कांई करां के इणूं बढ़िया तो आ बात है के इण देवकी री संतान ने एक ने ई जिंदी नहीं छोड़णी। उण टेम रे मायने उण बहन ने क्यो, ए देवकी, म्हारी बात मान ले, या तो थारे संतान होण मत देजे, और नीणां थारी एक ही संतान मैं जिंदी छोड़ूंगा कोनी। वा देवकी केवे, भाई, थारे बेधरियो राखजे, म्हारे संतान ने थूं क्यूं मारे, थारे क्यूं बिगाड़ी? के नहीं नहीं, आकाशवाणी हुई है। और पहला री टेम रे मांयने जकी धरती रे माथे होवती जकी पहला आकाशवाणी हो जावती। जका मानता जका तो उणने मान लेता और नीं जको रायड़ो भरीज जावतो। तो जिण टेम रे मांय ज्यूं ही एड़ी बात हुई, उण टेम रे मांयने उण कंस कांई करियो पेंपजी, आपरी बहन देवकी ने और आपरे बहनोई वासुदेव जी ने, दोनों ने ही उण मथुरा री जेल रे मांय बंद कर दिया। देवकी ने और वासुदेव जी ने दोनों ने ही मथुरा री जेल में बंद करिया। इणूं बत्तो तो अत्याचार कांई वे? बेन ने बहनोई ने कैद में बंद करिया। एड़ी अत्याचार करी, उण टेम रे मांयने आ धरती खुद तंग आगी के रे, ओ आपरी बेन बहनोई रो ई नीं है तो इण संसार मांयने वो बहुत बड़ो दुख देला। तो कांई करो के भगवान नूं प्रार्थना करो, वो दयालु है। प्रार्थना करो जणो आपां रो हेलो हुणी और वो धरती माथे अवतार लेन वो ही इणनो खात्मो कर सके। ओ आपां नीं मानण आळो। उण टेम रे मांयने केवे, आ पृथ्वी एक गौ रो रूप कर और विष्णु भगवान रे आगे जान प्रार्थना करी, हे प्रभु, आप मथुरा में लो अवतार, श्री भगवान आओ। हे भगवान, आ मृत्युलोक री पूरी दुनिया परेशान होगी है और हमें इण धरती माथे आपने अवतार लेणो पड़ी। के होयो कांई? के उण कंस इतनी तानाशाही माथे आयो है, पाप का बाग लगाय दिया ने धर्म का पेड़ उखाड़ दिया। धर्म नाम री तो उण चीज ही नहीं रहण दी। इण वास्ते राजा कंस ने बहुत बड़ा अन्याय किया, वासुदेव देवकी ने कैद में बंद किया। वासुदेव जी ने, आपरी बहन देवकी ने, बहन ने बहनोई ने दोनों ने जेल में बंद कर दिया। के क्यों बंद करिया? के उणने कंस रे बंद करणे रो कारण ओ है के ज्यूं ही ए जेल में बंद रही अन देवकी री कोख हूं संतान पैदा होई, म्हारा पोरेदार म्हने आन हमासार करी और इण देवकी री संतान ने जलमती ने हूं खतम कर देऊं। इण वास्ते उणने बंद करियोड़ा है। पृथ्वी जाय पुकार करी, अवतार धार कर अब आओ हरि। हे प्रभु, हमें आपने आवणो पड़ेला। इती अनीताई, इती तानाशाही मो हूं झले कोनी। जिण टेम रे मांयने केवे, एड़ी प्रार्थना करी जणो भादवा वदी आठम री रात 12:30 बजियां रोहिणी नखतर में उण देवकी री कोख हूं मथुरा री जेल रे मांय कृष्ण भगवान रो अवतार होयो। तो ज्यूं ही भगवान रो अवतार वे जणो कोई हाव साधारण थोड़ी वे। एड़ो चमत्कार रे हाथे भगवान रो उठे अवतार होयो। उण मथुरा री जेल रा ऑटोमेटिक गेट दरवाजा खुलगा और जका पहरेदारिया ड्यूटी करता नी, उणने हुगजी उठे नींद आयगी। पहरेदारियां रे हैंगां रे गैल फिरगी और गेट रा दरवाजा खुलगा। उण टेम रे मांयने उण हागे रात एक देवकी री काके री बेटी, ससेरी बहन होती, जिणनो नाम होतो जसोदा। वो जसोदा जी गोकुल में नंद बाबा ने परणायोड़ा। जसोदा नंद बाबा ने परणायोड़ी और देवकी वासुदेव जी ने परणायोड़ी। तो ज्यूं ही उठे भगवान रो मथुरा री जेल में अवतार हुयो, वासुदेव जी विचार कियो रे, ए पहरेदारिया सुबह जान केई अने धके मारिया ज्यूं इणने ई खतम करेला, तो कांई करां? इणूं बढ़िया तो आ बात है के ए हैंग नींद में पड़िया है, इयां रे माथे गैल फिरियोड़ी, जड़े आपां-आपां उल्टेशन कर दां। तो ज्यूं ही कृष्ण भगवान ने फट देणी उण देवकी रे भेळे में उठा परा साबड़िए में घाल और कृष्ण भगवान ने ले जा और गोकुल उण जसोदा रे भेळा हुवाण दिया। अने जसोदा रे उण हागे रात एक कन्या रो, एक लड़की रो जन्म होयो। उणने ला परी देवकी रे भेळी हुवाण दी। रातों रात मामलो उल्टेशन होगो और सुबह आपरे ए जका पहरेदारिया उठिया न जान राजा कंस ने कह्यो। क्यों एक वासुदेव जी रो फोटो देखियो वेला थे, कृष्ण भगवान ने यूं साबड़ी में घालियोड़ा न लेन जावे। ओ उठे उण टेम रो फोटो है। तो जिण टेम रे में जका पहरेदार एकदम जागिया और जान राजा कंस ने कह्यो, राजा साहब, आपरी जकी बहन है नी देवकी, आपरी बहन देवकी री कोख हूं राते एक कन्या रो जन्म होयो। विचार कियो रे, कन्या है चाहे लड़को है, आपां रे लिए घात री आ संतान है, आपां इणने जिंदी नहीं छोड़णी। राजा कंस फट देणी आयो और उण कन्या रा टोंगड़ा पकड़ न ऊंसी करी के भाटे रे माथे पटक न खतम कर देऊं। पण वा ई कम थोड़ी, एकदम वा बिजली बण परी ऊसड़ चढ़गी। आज दिन तक वा कंस रे नाम माथे काटक-काटक ने आवे। हाँ, तो जिण टेम रे में वो आपरे मन रे मांयने मोदीजगो के भाई उणने तो एड़ी डराई जको वा तो पासी धरती में तो रही नहीं, ऊपर गी परी। उणने यो ठा नहीं के आ ऊपर गी है, पण रूप केड़ो करन गी है, वा ठा कोनी। म्हारे वंश ने के आ पापो काट देई आ। तो जिण टेम रे में एड़ी बात हुई, उण टेम रे मांयने तो ही मन रे मांयने डर के भई आ ऊपर गी है ने कऊं ठा कऊं होई, यूं मोळा-मोळा बैठा। उण टेम रे मांयने उण राजा कंस रे आगे एक पूतना नाम री दासी रहती। वा पूतना के, कांई बात है राजा साहब, आज उदास क्यों, होयो कांई? उण टेम रे मांयने कहे के राते एक म्हारी बहन देवकी री कोख हूं कन्या रो जन्म होयो है, मैं उणने खतम करणी चाहतो, पण वा तो म्हारे हाथ नूं सोड़ान ऊपर सड़गी। और हमें म्हारे मन रे मांयने टेंशन है, कऊं ठा वा किण रूप में आई न म्हारे हाथे कऊं करी। तो इतनी बात करी जड़े कोई पाखती ऊभा था, कोई बढ़िया बात वे ने जिणने रामजी रे माथे भरोसो वे नी, वो पसे फट देणी कह दे। पाड़े कोई ऊभो वो के, बडभागी, इण कन्या रो तू कऊं होश करे, इणने मार लेई कांई? थने मारण आळो तो उठे गोकुल में नंद बाबा रे घरे मोटो वे। तेरी टेंशन ज्यादा बढ़गी। ओहो, हूं तो इणने हाव यूं ही मारतो अने इणनी देण करूं, आ ऊपर गी है न निसी किण रूप में आई न कऊं घात करी। अने पाड़े बैठा जका तो कहे के थने मारण आळो तो उठे गोकुल में नंद बाबा रे घरे मोटो वे, थारा गिड़का काढ़ देई। इतरी बात करी, उण टेम रे मांयने वा पूतना के, आप टेंशन मत करो राजा साहब, हूं ही थांरे घर रो आटो खाऊं, मोळी थोड़ी हूं। कांई करूं के हूं जाऊं, म्हारे थणां रे जहर लगाऊं और उण बाळक ने जहर लगायोड़ो थण सुंगाऊं, जको फट देणी उणना तो हूं प्राण खोस देऊं। के उणो हूँ पापो काट देऊं, मारो नाम पूतना है। हम कृष्ण भगवान आया तो कंस रो वध करने, हम पूतना हाव बिसी जेड़ो भरे। कई पूतना उठे जावे और कई कवि कल्पना करे। देखो, सुन सुन जसोदा माई, थारे लालन निरकण आई। अरे सुन जसोदा माई, थारे लालन जोवन आई। रात असुरण नगरी रही, मैं बहुत घणो दुख पाई। मैं गंगा गोमती नाई, मैं 68 तीर्थ कर आई। अरे गंगा गोमती नाई, 68 तीर्थ कर आई। अरे सुन जसोदा माई, अरे लाले ने निरखण आई। मैं ध्यान वैकुंठ लगाई, जद वैकुंठ खाली पाई। अरे ध्यान वैकुंठ लगाई, जद वैकुंठ खाली पाई। अरे सुन जसोदा माई, थारे लालन जोवण आई। ए, ए, आ, आ। ए, थारे लाल री करूं बुराई, मारे आप्या री सौगन खाई। जद सुनियो जसोदा माई, पालनियो दियो बताई। ऊपर से प्रेम बताई, हृदय में सुरी सलाई। अरे सुनो जसोदा माई, थारे लाल ने जोवण आई। ए, हाँ, हाँ, हाँ। ए, कवि पद्म महिमा गाई, हरि शरणा सुत लाई। कवि पद्म महिमा गाई, अरे हरि शरणा सुत लाई। अरे सुन जसोदा माई, अरे लाल ने निरखण आई। ए, आ, आ, आ। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की, बोलो मोर मुगट बंसी वाले की। जिण टेम रे मांयने वा पूतना इतनी बात हुण परीन उठूं रवाने हुई और आपरे थणों रे जहर लगायो और आपरे राजा कंस ने कहे, राजा साब, मारे थको थे डीपी माथे लोड मत लो। और आ एक बेंत एक लट है ने, इन्ने तो मैं 10 मिनट में खतम कर सकूं। मैं थोरे घर रो आटो खाऊं, थोरे आगे रहूं, थोरी दासी हूं, मैं कोई नॉर्मल कम थोड़ी हूं। जिण टेम रे में वा पूतना आपरे राजा कंस ने दिलासो दिरान उठूं फट रवाने हुई। और सुबह भकावड़े बेला दिन उगे, उण जसोदा रे द्वारे जा और नंद बाबा रे घर री दरवाजे री कुंटी खटखटाई। अरे सुण जसोदा माई, हूं तो थारे लाले ने निरखण आई। जान कयो, ए जसोदा, मैं थारे लाले रा दर्शन करने आई हूँ। उण टेम रे मांयने कहे, आज इतरा बेगा? के हूं तो तीर्थों माथे गियोड़ी अने घूमती घूमती राते अठे थोरे पाड़े मथुरा रे मांयने राजा कंस रे गांव में आवतो मारे अंधारो पड़गो। अने थाने ध्यान है, हूं तो मारे भगत हूँ, राम जी हूं प्रेम करण आळी हूँ। और मैं उण कंस री धरती माथे बहुत दुख हूं रात काटी। एड़ी धरती माथे रहणो ही बेकार है, पण करूं कई, जात री लुगाई, अंधारो पड़गो और उठे रही, दिन उगते ही मैं तो उठूं निकली के उण कंस री जनता रो कठे उण दुष्टियों रो मारे मुंडो देखीजाए। हमें देखो कितना गजब रा उण पॉइंट खेलिया है। उण टेम रे में फट देणी वा पूतना जान जसोदा ने के, राते असुरण नगरी रही, मैं तो बहुत घणो दुख पाई। मैं तो गंगा गोमती नाई, 68 तीरथ कर आई। तीर्थों माथे गियोड़ी ही ने घूमती घूमती राते अठे नगरी में रही ने दिन उगती थारे अठे आई और मने तो थारे लाले रा, उण बच्चे रा दर्शन करना। हम जसोदा ने खुशी हुई। देखो देखो, मारो लालो, मारो टाबर इन्ने इतो हखरो लागे। क्यों दूजों रा टाबर रमावे नी, जणो उण माईतों ने बहुत खुशी हुए। देखो देखो, मारे ने कितो इतरो राखे, इतो लाड प्यार करे। तो जिण टेम रे में के मैं ध्यान वैकुंठ लगाई, जद वैकुंठ खाली पाई। वा केवे के हूँ तो भगत हूँ, मने तो हैंग आगली पासली रो ठा पड़े। राते मैं उठे बैठी बैठी ध्यान लगायो के वैकुंठ मांयने प्रभु हुता ई कोनी, वो थारे अठे जन्म लियो है। ए हागे विष्णु रा अवतार है। जद ध्यान वैकुंठ में लगाई, मने वैकुंठ खाली पाई। उण टेम रे में कहे के बात तो तू घणी ढंग री करे, छोटो बालक भगवान रो रूप होया करे, पण थू अगर उणा दर्शन करे न उन्ने रमावे न हो सके कोई निजर बीजी परी लागी तो? अरे नी लगाऊं, जे थारे लाले री करूं बुराई, तो मारे यो दोई आंखियों री सोगन खाई। मैं थारे निजर नी लगाऊं इण बाळक रे, पहला हूं थुथकी नोखूं। जिण टेम रे मांयने केवे, ऊपर से प्रेम बताई, अने हृदय रे मोय सुरी सलाई। ऊपर तो जसोदा ने बढ़िया आपरो प्रेम बतावे, अने मोय उणने वा एड़ी क्रोध री सुरियो हाले के आ मने दे नागी जावे तो इणने हूं म्हारे थणो रे जहर लगाईड़ो, इणने हूं हमार खतम कर दूं। जिण टेम रे मांयने केवे, कवि पदम महिमा गाई, हरि सरणो सित लाई। इतरी बात करी जणो जसोदा ने केयो, भाई, आ एड़े सोगनो खावे तो हाव इतरी कूड़ी थोड़ी है। हाँ, कूड़ी थोड़ी, प्रेम है जणो आई है। हाँ, प्रेम है जणो आई, बाकी बीजो रा टाबर किणने हकरा लागे। एड़ो मन में विचार कर, इतरो सुणियो जसोदा माई, पालणो दियो बताई। पालणो बता दियो, ओ देखो इण पालणे में हूता है। उण टेम रे मांयने पालणो बतायो, उण पूतना ने हंसो आयो। कवि लिखियो है, धड़ गाड़तां धरणी हंसी, बाळ धवावत नार, औकत खावत काळ हंसे, कह गया कवि जमाल। कवि जमाल रा एड़ा कई दोहा है। धड़ गाड़तो धरती हंसी। इयों तो इण धरती में घणा ई गाड़िया है, घणा ई इण माटी में मिलगा, पण कठे ई राख रो ढिगलो लागोड़ो को देखियो नी के भाई अठे घणा है। लेकिन इणमें एड़ा समावे है। लेकिन धरती ने हंसो उण टेम आयो कि जिण टेम रे मांयने अंजनी आपरो शरीर इण पृथ्वी रे में गाड़ियो, माथो माथो बारे राखियो के म्हारे पिताजी मने ओ हराप दीनो गौतम ऋषि के जा थारे कंवारी रे पुत्र वेला। पण वो कह तो दियो, पण म्हारो जीव म्हारे बस में। म्हारे बस में, हूं म्हारो पालण कर। हाँ, बिल्कुल, मैं मिनख हूं पल्लो को भेटूं नी। इतरो उणने खुद ने आपरे माथे भरोसो हो और उण धरती में आपरो शरीर गाड़ दियो। जणो धरती ने हंसो आयो, ए बाया, तू भले किता ई लाख जतन कर, ओ हराप थने लागो जको हासो होन रेही, अने होयो सा। धड़ गाड़तो धरणी हंसी, बाळ धवावत नार। बाळ ने धवावतो उण नार ने, उण मां ने हंसो आयो। किणने? पूतना ने। पूतना ने हंसो आयो के हूं इणने धवाऊं हूं, ओ म्हारे होमे होमे देखे है, मीट मिळावे है, पण मन में हंसी के ओ थोड़ी देर रो ज मेहमान है, अमार इणरी हूं बैटरी रिसर्च कर देऊं। पण आ ठा नी ओ तीन त्रिलोकी रो नाथ है, होळे कळा रो धणी है। ओपरो अंश खोस देई, पण वा आपरे खुद रे मस्ती में मगन है। औकत खावत काळ हंसे। औकत क्या करे? दवाई ने। काळ तो हिरोती आयोड़ो ऊभो, अने वो आपरी उण गोळी माथे, डॉक्टर माथे भरोसो करने बैठो के कीं नी वे, डॉक्टर साहब कह्यो के थने 10 साल कठी जावण नी दूं। अन काळ अगर माथे आ जावे तो खूंटी दे मुंटी नी लागे। उण काळ ने तो हंसो आवे रे, ओ डॉक्टर हाऊं ई आपरे पे और सकर में इती साती ठोरे। अन म्हे तो भलो भलो ने गिटगो। औकत खावत काळ हंसे, कह गया कवि जमाल। जिण टेम रे में वा पूतना किण प्रकार कृष्ण भगवान ने उण पालणे में हूता देख मन मन में राजी वे और जसोदा जी ने केवे, आप हमें जाओ, इणने हूं रोवण को दूं नी, मैं तो प्रेम हूं हींडा देऊं, इणने रमाऊं। तो कई वा पूतना कृष्ण भगवान ने झूला देवे और कवि कल्पना करी है, देखो। अरे तू तो सो जा रे जसोदा रा लाल, गाऊं थने आलरियो। तू तो सो जा रे, तू तो सो जा रे जसोदा रा लाल, गाऊं थने आलरियो। ए हालरियो लराऊं मारे गोद में रमाऊं, हालरियो लराऊं मारे गोद में रमाऊं। तू तो सोजा रे, तू तो सोजा सोजा जसोदा रा लाल, गाऊं थने हालरियो। तू तो सोजा रे जसोदा रा लाल, गाऊं थने हालरियो। ए मारे लाले रे मैं खाती ने बुलाऊं, इन रे लाले रे मैं खाती ने बुलाऊं। आ, एड़े लाले रे एक पालनो घड़ाऊं, संदन लकड़ी रो पालनियो घड़ाऊं। तू तो सोजा रे जसोदा रा लाल, गाऊं थने हाल रियो। तू तो सोजा सोजा जसोदा रा लाल, गाऊं थने हाल रियो। पद्म बणे प्रभु आपकी शरण में, पद्म बणे प्रभु थारी शरण में। इयो जसोदा ने दिया रे बिलमाय, गाऊं थने हाल रियो। इयो जसोदा ने बाबा ने बिलमाय, गाऊं थने हाल रियो। तू तो सोजा रे, तू तो सोजा रे, जसोदा रा लाल, गाऊं थने हाल रियो रे। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की। जय हो। बोलो आज के आनंद की। जय हो। आ जकी प्रक्रिया हमें इण भजनों रे माध्यम हूं हुणो, आ हागे री हागे उण टेम हुई थी। हाँ, कवि लोगों आपणे कल्पना करन कविता में वर्णन करियो है। बाकी बिल्कुल आपणे आज रे दिन ओ जको माहौल चल रियो है, ओ पूरो रो पूरो माहौल उण टेम हकीकत में होयो। इण वास्ते कह्यो है, वा पूतना आपरे जसोदा ने बातों में बिलमावे ने के, थू सोजा जसोदा रा लाल, हूं गाऊं थने हालरियो, थने हालरियो हूं गाऊं, थारे माँ हूं गति मैं हूं। देखो, देखो, केड़ी केड़ी दूतियों होती। तो ज्यों ही वा आपरे हालरियो हुलरावे, गोद में रमावे, अरे तू सोजा सोजा जसोदा रा लाल, गाऊं थने हालरियो। अने एड़े मन मन में जसोदा ने राजी करणे वास्ते के इने हूं पालणियो मंगाऊं, खिलौणा मंगाऊं, म्हारे गोद में रमाऊं। अने मने तो इतो प्यारो लागे, इतो प्यारो लागे, थारे लाले रा हूं कहूं बखाण करूं। हाँ, एड़ा झांझरिया बजावे। आपरे जसोदा रे उण लाले ने वा पूतना मनो ही मन रे मांयने बखाण करे। पद्म भणे प्रभु मैं पाए लागूं। यों जसोदा ने बातों में बिलमाई। जसोदा जी ने यों बातों में बिलमा परान धीरेक आगा भेजिया। और अठीने पूतना विचार कियो रे, हमें आपां जिण मुद्दे आया हो, वो मुद्दो करो। फट देणी उण कृष्ण भगवान ने आपरो थण सुंगावणो हरू करियो। पण वो तो तीन त्रिलोकी रो नाथ हो। जसोदा ने भले कितई आगी भेज परीन वा आपरा ड्रामा कर दिया, पण भगवान ने मार सके इतनी शक्ति उणकन थोड़ी। फट देणी कृष्ण भगवान उणे पूरो रो पूरो अंश खोस दियो। अंश खोसियो, का एकदम प्लास्टिक री बोतल वे, मातू गाड़ी रो टायर निकले, कीकर वे? हाँ, ओड़ी हालत होगी उण पूतना री। पण तोई देखो, उण पूतना रे माथे भगवान दया करी के हमें इणे करी तो म्हारे हाथे गद्दारी है, पण इण मने थण सुंगायो जणो आ इने दर्जो मां रो लागो। करी तो इण करी, इण हिसाब हूं तो इण हाथे खोटी करणी चाहिजे, पण खोटे रे हाथे खोटी नी करणी। इण मने थण सुंगायो, इण वास्ते हूं इने म्हारी मां मोन और इणो इण धरती मातू उद्धार करूं। उण पूतना ने तारी। कीकर है सेठो? हैं? मां रो दर्जो। उण पूतना ने आपरी मां हमजन उणो कल्याण करियो, उणो उद्धार करियो के थें तो घणी गद्दारी करी है, पण थें म्हारी मां रो दर्जो ले लियो, इण वास्ते हूं थने तारूं। अन इण रूप में रही तो भले कठेई तू कर्मों रा भारा बोंधी। जण उणे लगता करा, ज्ञान करा, अन पूतना रो उद्धार करियो। तो एड़ा दयालु है। एड़ी राक्षसी वृत्तियों ने भगवान तारे है, तो मन में जाणो एड़ा तो उपजी आपे कोनी। तो आपा क्यों हंकीजो? बढ़िया तन मन हूं भाग लेणो सहीजे। परमात्मा री लीला अपरंपार है। हाँ, बोलो वृंदावन बिहारी लाल की। आ दो देवण पे। हाँ, मंगा दे। लायोड़ान कैंपर। ठाडो पिए, ठाडो पावो, गरम है, गरम पावो।